O mienh muoz, mangc gaax naaiv mienh camv gorx janx, camv gorx diex fingx janx oc. Ninh mbuo ziangh guaav nyei baeng jienv douh daaih camv gorx ndutc-ndutc nyei sienx Tin-Hungh daaih jiex wuom nyei leiz lo haaix. Ninh mbuo ndongc naaiv nyei a'hneiv jiex wuom nyei leiz, ndongc naaiv nyei camv sienx Tin-Hungh naaiv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv nyungc baav dongh mbuo mienh, Iu-Mienh mv fingx mienh corc maaih camv nyei mv hiuv duqv. Ninh ceix daaih mbuo mv hiuv duqv gorngv a'hneiv daaih lorz Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueiz? Ging-Sou gorngv yiem Yo^han da'3 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Njoux joux waac naaiv, Gikc waac gorngv sozo, fiev benx Aa^me^li^gaa waac nor, SOZO, sozo. Loz-hnoi ninh mbuo fiev Ging-Sou naaic ninh mbuo longc Gikc waac fiev daaih da'yietv buonv wuov. Liuz ninh mbuo faan mingh faan daaih faan benx nduov Ang^gitv waac daaih liuz ih zanc aengx faan benx mbuo mienh waac orqc. Mv baac dongh joux waac gorngv njoux naaic heuc sozo. Sozo naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo daaih mangc gaax oc. Sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueiz? Sienx Tin-Hungh da'yietv, mbuo nyei wuonh duqv sozo, mbuo nyei wuonh duqv njoux, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Njoux cuotv jaax haaix nyungc fai yiem haaix nyungc njoux cuotv? Ging-Sou gorngv, zuiz se lingh wuonh nyei baengc, hnangv cancer fai ma'leng naaic orqc, benx sin zaangc nyei baengc. Zuiz se hnangv cancer nor yiem, mv baac yiem mbuo nyei wuonh fai yiem mbuo nyei lingh wuonh. Zuiz zoux bun mbuo nyei lingh wuonh mv haih duqv bieqc tin-dorngh, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo cuotv zuiz, fai zorqv zuiz cuotv mbuo nyei lingh wuonh mingh, liuz mbuo haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv fai haih duqv bieqc tin-dorngh, bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ging-Sou nyei waac gorngv, zuiz hlo dingc ziouc zoux bun mienh daic. Mbuo sienx Yesu ziouc duqv mbuo nyei zuiz sortv ndutv nzaaux ndutv mingh, wuonh mbaeqc duqv bieqc tin-dorngh. Naaiv se da'yietv nyungc orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueiz? Sienx Tin-Hungh mbuo nyei lingh wuonh duqv sozo, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Da'nyeic nyungc, sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz? Sienx Tin-Hungh mbuo nyei hnyouv duqv sozo, mbuo nyei hnyouv duqv njoux. Hnyouv joux waac naaiv Janx-Meigaa waac gorngv soul, SOUL, soul. Soul naaiv Janx-Meigaa faan cuotv daaih fai porv cuotv daaih nor gorngv maaih buo nqanx fai buo buon. Da'yietv se Janx-Meigaa nyei waac gorngv heuc mind. Mind naaic se mbuo nyei hnyouv hnamv. Mbuo haih hnamv nduov, mingh hnamv daaih, hnamv nyungc hnamv wuov nyungc lo haaix, hnamv taux mienh nyei jauv, hnamv taux mbuo ganh nyei jauv lo haaix hnamv naaiv orqc. Janx-Meigaa waac heuc mind. Liuz da'nyeic buon fai da'nyeic buonc, da'nyeic nqanx se heuc will. Will se mbuo ginv, mbuo mv daan hnamv, hnamv baac mbuo ginv zoux jienv mingh wuov nyungc wuov. Mbuo ginv gorngv jienv mingh, ginv zoux jienv mingh, ginv zoux longx fai ginv zoux waaic, ginv nduov gorngv bun mienh a'hneiv fai gorngv bun mienh nzauh, gorngv bun mienh qiex jiez. Mbuo ginv orqc, fai gorngv bun mbuo ganh fih hnangv. Ginv se da'nyeic nqanx. Liuz da'faam nqanx, da'faam buon se Janx-Meigaa waac heuc emotion, naaiv se dongh mbuo haiz wuov. Mbuo haiz nzauh, haiz a'hneiv, haiz gamh nziex, haiz hnyouv mun, deix jauv naaic orqc, mbuo haiz naaic heuc emotion. Hnangv naaic soul joux waac ei Janx-Meigaa nyei waac faan daaih nor gorngv maaih mind, will and emotion, fai mbuo hnamv caux mbuo ginv caux mbuo haiz naaiv buo nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueiz? Sienx Tin-Hungh mbuo duqv mbuo nyei hnyouv duqv njoux. Mbuo nyei hnyouv naaiv maaih mienh camv haic orqc, buangh zuqc maaih ziex nyungc yiem hnyouv orqc. Dongh wuov mienh maaih hnyouv nzauh, maaih nzauh nyei jauv yiem ninh mbuo hnyouv wuov. Sienx Tin-Hungh duqv hnyouv longx maiv zuqc nzauh. Nzauh nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei hnyouv duqv nzaaux guangc nzengc mingh. Hnyouv ziouc maaih baengh orn, maaih orn-lorqc orqc. Da'nyeic gorngv taux A, sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueiz? Sienx Tin-Hungh mbuo nyei hnyouv duqv njoux. B, B se haaix dauh nyei hnyouv maaih gamh nziex orqc, duqv gamh nziex nyei jauv tuix liuz daamv hlo, maiv zuqc gamh nziex. Maaih mienh naaic gamh nziex haic janx-daic, fai gamh nziex haic janx-zaqc, fai gamh nziex haic nduov wuov wuon-baengc, fai gamh nziex haic mangc mv buatc nyei sic fai waaic nyei sic lo haaix, haih daaih zoux hoic zuqc ninh mbuo gamh nziex deix jauv naaiv. Maaih mienh gamh nziex gorx, lungh muonz zanc yaac maiv doic bueix njormh, maiv doic mingh haaix, maiv doic zoux haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh ninh tengx mbuo zorqv naaic gamh nziex nyei jauv sortv guangc, zunc guangc mingh liuz, mbuo nyei hnyouv ziouc mv gamh nziex. Mbuo ziouc daamv hlo, mbuo mingh haaix mbuo yaac mv gamh nziex, yiem haaix mbuo yaac mv gamh nziex hnangv nor. Sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix, sienx Tin-Hungh se da'nyeic, mbuo nyei hnyouv duqv njoux, aeqv, gorngv taux part B naaic orqc, gorngv mbuo gamh nziex nyei jauv duqv sortv guangc, zunc guangc mingh. Liuz C, gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yietv sienx jienv liuz, hnyouv doqc nyei mienh duqv tiuv benx hnyouv longx, haih hnamv mienh, haih korv-lienh mienh. Hnyouv hepc nyei mienh duqv tiuv benx hnyouv jangv, maaih haaix nyungc yaac oix bun nqoi, yietc dauh duqv deix, maiv qaqv dorh mingh siou jienv bun ga'ganh fai liouh jienv maiv dorh cuotv daaih longc, maiv bun haaix dauh liuz siou jienv bun ga'ganh orqc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx jienv liuz, ninh mbuo nyei hnyouv hepc nyei jauv tuix nzengc mingh, ninh mbuo benx hnyouv jangv mingh orqc. Naaic se yietc nyungc. Liuz sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh haaix dauh ciouv ga'qiex beqv nyei mienh naaic, Ziouv haih tiuv daaih bun ninh mbuo benx mienh suonc mienh, maiv hemx mienh aqv, caux haaix dauh yaac caux duqv njiec hnangv naaic nor. Mv deix se zoux bun mbuo nyei hnyouv duqv baengh orn orqc. Tin-Hungh ninh njoux mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei hnyouv duqv baengh orn. Yaac maaih yiemc Ging-Sou nyei waac nor ninh gorngv, Tov bun meih mbuo zoux haaix nyungc yaac haengh wangc. Eix leiz se zoux saeng-eix yaac ziouc, zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc. Aengx gorngv caux bun meih mbuo nyei sin zaangc henv wangc siangx hnangv meih mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Dongh joux waac naaiv, nduov Ging-Sou nyei waac, mienh nyei faan daaih gorngv lingh wuonh naaiv, Janx-America nyei nor gorngv hnyouv, doic jangx gorngv wuov soul wuov. Eix leiz se, se gorngv hnangv mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv mienh longx mienh nor, mbuo hnamv duqv zuqc, mbuo zoux duqv zuqc, nduov hnamv duqv zuqc, ginv duqv zuqc, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo yaac haiz duqv zuqc. Eix leiz se mbuo mv zeiz haaix zanc gamh nziex jienv yiem, mbuo mv zeiz nduov haaix zanc kungx mingh hnamv taux gamh nziex nyei jauv fai hnamv taux waaic nyei jauv, mbuo yaac mv zeiz ginv mingh zoux waaic lo haaix. Mbuo hnamv duqv zuqc jauv, mbuo hnamv longx, zoux longx, ginv longx nor, mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv jienv mingh, zoux jienv mingh, ginv jienv mingh nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac, nduov ninh maiv ndortv buonv orqc, zoux haaix nyungc ninh yaac wangc siangx, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv. Liuz mbuo nyei hnyouv longx, mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh baengh orn, mv maaih gamh nziex, mv maaih nduov wuov nzauh nyei jauv daaih hoic mbuo nor, mbuo nyei sin zaangc yaac henv jienv faaux. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou nyei waac gorngv, Tov bun meih mbuo wangc siangx, zoux haaix nyungc yaac wangc hnangv meih mbuo nyei hnyouv wangc siangx jienv faaux wuov nor. Da'faam nyungc sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix? Sienx Tin-Hungh se mbuo nyei sin duqv sozo, mbuo nyei sin duqv njoux, duqv zorc longx. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? A, gorngv taux haaix dauh maaih baengc, Ziouv yaac haih tengx zorqv guangc nzengc yiem ninh mbuo sin naaic orqc. Za'gengh dongh wuov maaih hnyouv za'gengh sienx wuov deix wuov, mv zeiz gorngv la'guaih nyiemc gorngv, Ov, yie benx Yesu nyei mienh nor, mv baac nduov wuov mv sienx wuov deix nor, mv haih duqv za'gengh sienx ninh nyei waac wuov deix wuov, haih duqv ninh mbuo nyei baengc zorqv, sortv guangc, tuix guangc nzengc mingh. Ziouv nzie jienv ninh mbuo liuz, nduov mv bun baengc daaih nitv fatv, mv bun haaix nyungc daaih nitv fatv haeqv ninh mbuo lo haaix. Wuon baengc daaih yaac mv taux ninh mbuo, mv zuqc ninh mbuo hnangv nor nyungc wuov. Aeqv, C, gorngv taux Ziouv njoux mbuo nyei sin, ninh beu jienv mbuo, mv bun mbuo zuqc haaix nyungc haeqv mbuo, mv bun mienv muoqv mbuo lo haaix. Mbuo nyei sin duqv njoux naaic. Ging-Sou gorngv maaih norm ziangh hoc, mouz hnoi mouz zanc maaih norm ziangh hoc Yesu aengx daaux nqaang. Dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov haaix dauh yaac hiuv nyei gorngv maaih norm hnoi Yesu aengx daaux nqaang. Weic zuqc Yesu ninh laengz ziangx ngaengc waac. Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac gorngv maaih norm hnoi Yesu aengx daaux nqaang. Taux Yesu daaux nqaang nyei wuov hnoi naaic, se gorngv hnangv haaix dauh dongh daic mingh wuov deix wuov, Yesu aengx liepc ninh mbuo nyei sin paan-nangh daaih, liuz aengx tiuv daaih hnangv ninh ganh nyei sin nor, hnangv fin-mienh nyei sin nor. Ninh zorqv sin liepc paan-nangh daaih liuz, ninh aengx dorh hnyouv caux wuonh daaih dapv jienv naaic norm sin, liuz dauh mienh aengx duqv ziangh mingh liuz, yiem naaic mingh wuov douc, yietc liuz mv haih daic, mv haih gox, mv haih mun, mv maaih baengc, njien-youh baengh orn nyei yietc liuz caux ninh yiem. Dongh Yesu daaux nqaang nyei ziangh hoc wuov, dongh haaix dauh corc gaengh daic lorqc. Beiv hnangv Yesu daaux nqaang ih hnoi orqc, mbuo corc maaih maengc ziangh jienv deix naaiv, ninh gorngv mbuo maiv zuqc daic aqv, mbuo maiv zuqc seix dongh sin zaangc zuqc daic norm mueix aqv. Ninh yietc zaqc nyei ndongc nziepv m'zing siepv tiuv mbuo nyei sin daaih benx hnangv ninh nyei mingh. Daaih hnangv a'jang gorngv wuov deix naaiv, yietv tiuv liuz naaic, mbuo yietc liuz maiv zuqc gox, yietc liuz maiv zuqc benx baengc, yietc liuz maiv zuqc daic, mbuo duqv caux Yesu yietc liuz yiem hnangv nor orqc. Gengh longx haic sienx Yesu, sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix, se dongh deix buo nyungc. Da'yietv, mbuo nyei wuonh mbaeqc duqv njoux. Da'nyeic, mbuo nyei hnyouv duqv zorc longx duqv njoux. Da'faam, mbuo nyei sin duqv zorc longx duqv njoux hnangv naaic nor. Sienx haaix nyungc yaac baac, mv maaih haaix nyungc haih bun duqv mv deix buo nyungc. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih bun duqv mv deix buo nyungc. Nyei aeqv, maaih joux waac naaic, se gorngv hnangv sienx Tin-Hungh sienx jienv liuz, nduov wuov mbuo maiv zuqc butv baengc, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc gamh nziex lo haaix, zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv gorx. Haaix zanc yaac haih gorngv gamh nziex jienv yiem, fai haaix zanc yaac nzauh jienv yiem, haaix zanc yaac butv jienv baengc yiem, weic haaix nyungc hnangv naaic? Mv deix naaic wuov zanc ninh mbuo zipv Tin-Hungh daaih zoux ninh mbuo nyei njoux Ziouv, njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih zorc duqv ninh mbuo nyei sin, njoux duqv ninh mbuo nyei sin. Mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih zorc duqv ninh mbuo nyei hnyouv, njoux duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Leiz se hnangv mienh gox mienh duqv wuov ih jaax nyei, ninh mbuo heuc smartphone, iPhone fai haaix nyungc, Samsung fai haaix nyungc yaac baac, dongh smartphone naaiv duqv daaih dongh longx jiex siang jiex, ninh mbuo coqv zoux ziangx fai wuov nyungc wuov, haaix nyungc yaac maaih gu'nyuoz naaic longx gorx. Mv baac mienh gox mienh ninh mbuo mv hiuv duqv orqc, mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz liuz ninh mbuo yaac mv haih longc, mv haih doqc nzaangc, mv haih longc nor. Mv gunv gorngv norm phone naaic ndongc haaix nyei longx, mv baac ninh mbuo daaih mv haih dorh mingh longc tengx duqv ninh mbuo. Maaih ziex nyungc ninh mbuo mv haih zieqv mv duqv, mv haih zorqv cuotv daaih longc nor, daaih maiv lamh longc hnangv nor nyei wuov tengx duqv ninh mbuo. Fih hnangv nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh naaiv maaih camv haic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyei se dongh haaix nyungc. Tin-Hungh bun longx jiex nyei ninh mbuo, ninh mbuo duqv daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv aqv. Mv baac ninh mbuo mv zieqv mv duqv gorngv maaih haaix nyungc. Weic haaix nyungc ninh mbuo zieqv mv duqv? Se maaih camv haic, weic zuqc ninh mbuo lueic mv doqc Ging-Sou, lueic mv doqc naaiv menu, Janx-Meigaa waac heuc menu, Janx-Taiv ninh mbuo gorngv daaih mv nangc junh, ninh mbuo gorngv menu nor wuov, wuov naaic se sou orqc, Ging-Sou. Gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mbuo mv za'gengh longc hnyouv lorz ei Ging-Sou nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo nyei naaic maaih ndongc haaix nyei longx, yiem jienv mbuo gu'nyuoz naaic maaih ndongc haaix nyei longx. Weic zuqc maaih yiem Ging-Sou nor ninh gorngv da'faanh haaix dauh sienx ninh nor, ziouc nduov zipv ninh nor, ninh caux jienv, Yesu orqc, ninh gorngv ninh caux jienv ninh nyei Zaangc Diex daaih yiem mbuo gu'nyuoz, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz nor, nduov se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yiem mbuo gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc mueiz. Maaih yiem Ging-Sou yiem wuov Ko^lo^si nor, buonv Ging-Sou da'1 zaang 27 yiemc gorngv, naaiv se maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei, jaaix jiex, maaih jaaix-zinh jiex nyei jauv se dongh naaiv aqv. Se Tin-Hungh fai Giduc yiem mbuo gu'nyuoz naaiv, se bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo haih duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc orqc. Hnangv naaic cingx daaih nduov wuov maaih mienh camv haic sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, corc zanc-zanc butv jienv baengc yiem, gamh nziex jienv yiem, fai nduov wuov nzauh jienv yiem lo haaix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv. Se gorngv hnangv ninh mbuo doqc ninh mbuo Ging-Sou, ninh mbuo ganh doqc ninh mbuo Ging-Sou liuz, samx mangc longx nor, ninh mbuo ziouc zieqv duqv gorngv nduov wuov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv haih duqv naaiv gamh nziex nyei jauv ndutv nzengc, nzauh nyei jauv ndutv nzengc, baengc nyei jauv ndutv nzengc mingh, liuz sin zaangc longx henv wangc siangx, hnangv hnyouv yaac duqv longx henv wangc siangx nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz orqc? Mbuo nyei waac naaic se hnangv naaic nor orqc, muoz-doic. Sienx Tin-Hungh, da'yietv, lingh wuonh duqv njoux, da'nyeic, mbuo nyei hnyouv duqv njoux duqv zorc longx, da'faam, mbuo nyei sin zaangc yaac duqv zorc longx liuz duqv njoux nqa'haav laai orqc. Hnangv nor za'gengh longx haic. Sienx haaix nyungc mbuo yaac mv haih hnangv naaic duqv. Mienh sienx mienv naaic aqv, butv baengc ninh mbuo mingh nduov fai maaih sic ninh mbuo mingh sipv mienv liuz, tov mienv, jouh mienv daaih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo baengc haih duqv longx, sic duqv ndutv. Maaih deix duqv, maaih deix mv duqv orqc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih ganh mienv haih tengx duqv. Mienh nzauh wuov deix mv haih sipv, sipv mv duqv mienv daaih nduov tengx bun ninh mbuo mv zuqc nzauh, weic zuqc nzauh naaic yaac nyungc mienv ninh mbuo mv haih zunc cuotv. Caux mienh hnyouv pien lo haaix, nduov hnyouv mv zaqc lo haaix, ga'qiex beqv lo haaix, hnyouv hepc hnyouv nangv lo haaix, mv deix jauv naaiv orqc. Hnyouv nangv naaiv se gorngv taux mv maaih noic lo haaix deix naaiv orqc. Dongh deix zungv jauv naaiv sipv mienv sipv ninh ndutv, zunc ninh biaux. Mv baac Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo zunc duqv ndutv. Mienv naaic ninh, mienh benx baengc wuov sipv liuz ninh mbuo nyei sin zaangc maaih deix duqv longx deix baav, maaih deix sipv liuz daaih mv longx fih hnangv nyei. Mv baac setv mueiz ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv haih duqv mingh tin-dorngh. Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv ninh se benx zien jauv. Da'faanh haaix dauh mv yangh ninh nor, mv haih mingh taux tin-dorngh wuov, mingh taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor mbuo mv gunv gorngv mbuo oix mv oix, mbuo yaac mv haih tiuv mv duqv ninh nyei waac, weic zuqc ninh gorngv ninh se yiem tin-dorngh njiec daaih, ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz ninh duqv zoux bun mangc, ninh bun mienh dorh ninh mingh mborqv liuz, daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, dorh mingh biopv jienv. 3 hnoi hnoi ninh aengx panh nangh daaih, panh nangh daaih liuz, hinc cuotv bun ninh mbuo buatc, caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, ziouc mingh jiex daaih 40 hnoi liuz cingx daaih faaux tin-dorngh mingh. Liuz ninh gorngv maaih hnoi ceix daaih nziouv zanc ninh aengx da'nqaang daaih dorh dongh sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem nor. Mbuo sienx haaix nyungc yaac mv maaih haaix dauh laengz duqv deix ngaengc waac. Kungx Yesu ganh dauh laengz duqv deix ngaengc waac hnangv. Hnangv naaic cingx daaih sienx Tin-Hungh za'gengh maaih mueiz. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nor, hnyouv za'gengh duqv njien-youh baengh orn. Nduov wuov sin zaangc yaac gorngv ninh mbuo za'gengh haih nduov wuov sienx duqv longx, zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih longc duqv zuqc nor, sin zaangc nyei baengc yaac haih tuix nzengc. Nduov wuov youh nzauh gamh nziex nyei deix jauv naaiv yaac tuix nzengc mingh nzengc mingh orqc. Liuz cingx daaih njien-youh baengh orn, maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv aqv, gengh sienx Tin-Hungh maaih mueiz haic. Tin-Hungh ninh oix bun sienx ninh nyei mienh fai ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei fu'jueiv dauh dauh daamv hlo, sin zaangc longx henv wangc siangx, hnyouv yaac longx henv wangc siangx, bun ninh mbuo yaac butv zoih. Butv zoih naaiv joux waac naaiv mv daan gorngv taux maaih jiem nyaanh, maaih biauv lo haaix, maaih ga'naaiv-longc camv hnangv, mv baac gorngv taux oix bun ninh mbuo nyei maengc naaiv orqc, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, maaih qaqv, maaih hatc maaz, yaac maaih mienh muoz cien-ceqv pong youv camv, bun ninh mbuo nyei maengc naaiv haaix nyungc yaac maaih camv nyungc wuov. Se gorngv taux butv zoih fai benx hnangv nor orqc, mbuo sienx Tin-Hungh maaih nyungc mueiz. Mbuo sienx jienv Tin-Hungh, mbuo haih duqv nzengc mv deix dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo naaiv. Yesu duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax, duqv maaiz mbuo cuotv zuiz nyei buoz-ndiev, cuotv mienv nyei buoz-ndiev, cuotv gamh nziex, cuotv nzauh, cuotv naanc zingh, cuotv ziex nyungc dongh oix hoic mbuo naaiv. Yesu ninh maaiz mbuo cuotv daaih. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac mbenc ziangx longx haic nyei bun mbuo, oix bun mbuo duqv maaih daamv hlo, longx henv wangc siangx nyei hnyouv caux sin zaangc, yaac butv zoih. Maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei zungv maaih longc mv hingh wuov nyungc wuov. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv sienx Tin-Hungh za'gengh maaih mueiz haic. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun muoz-doic mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muangx naaiv deix waac nyei mienh oc. Dongh wuov sienx daaih wuov deix wuov, oix gorngv orn mienh mueiz nyei hnyouv heuc mbuo longc hnyouv nyei zimh lorz jiex mingh, mbuo ganh lorz Ging-Sou daaih doqc orqc. Yietc hnoi doqc deix, yietc hnoi doqc deix. Gunv zoux gunv hiuv camv, gunv zoux gunv hiuv camv aqv. Liuz dieh hnoi haih nduov zorqv duqv cuotv yietc zungv yiem Ging-Sou nyei Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyei naaiv cuotv daaih longc. Dongh mv gaengh sienx nyei wuov deix muoz-doic mbuo, se gorngv hnangv ih zanc mbuo nyei jaa orqc, i hmuangv mienh wuov, se gorngv hnangv maaih dauh se ga'qiex beqv fai ni, mv muangx waac ni, ciouv ni, fai ndouv zinh hopv diuv, hnangv naaiv hnangv wuov, zoux daaih hoic zuqc hmuangv doic, hoic zuqc mbuo orqc. Liuz nor se gorngv mbuo sienx jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo zorc mbuo ganh, yaac zorc mbuo nyei jaa, zorc laanh mienh caux jienv nqa'haav hingv, mbuo haih duqv njien-youh baengh orn. Se gorngv hnangv mbuo nyei sin zaangc maaih baengc ni, Tin-Hungh haih tengx mbuo sortv ndutv mingh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv maaih youh nzauh fai maaih gamh nziex, maaih haaix nyungc hoic jienv, Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo zorqv guangc mingh. Hnangv nor muoz-doic aac, se gorngv hnangv meih mv gaengh duqv zipv Yesu daaih zoux meih nyei Ziouv, mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh zoux meih nyei Ziouv nor, se gorngv meih oix zipv nor, ih zanc gan jienv yie gorngv oc. Ging-Sou nyei waac gorngv da'faanh meih gengh sienx gorngv Yesu daic mingh aengx panh nangh daaih, ih zanc faaux tin-dorngh mingh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Meih nyei hnyouv za'gengh hnangv naaic sienx nyei, gorngv ninh njiec daaih weic njoux meih. Meih sienx, meih yaac gorngv cuotv nzuih daaih nor, meih ziouc gengh duqv njoux nor. Hnangv nor ih zanc norm ziangh hoc se gorngv hnangv meih gorngv nor, caux jienv yie gorngv oc. Gipv jienv m'zing liuz gorngv, Zaangc Diex aac, yie laengz zingh meih hnamv gaux yie. Meih bun Yesu bieqc naaiv baamh gen daaih weic njoux yie, daic yiem ziepc nzaangc jaax, maaiz yie cuotv mienv nyei buoz-ndiev, zuiz nyei buoz-ndiev, baengc nyei buoz-ndiev, youh nzauh nyei buoz-ndiev, gamh nziex nyei buoz-ndiev, maaiz yie cuotv daaih. Ninh tengx yie ndaam dorng nzengc nyei zuiz. Ninh tengx yie saax guangc nzaaux guangc nzengc waaic nyei yiem nyei maengc naaiv. Ih zanc yie sienx gorngv yie duqv njoux mi'aqv. Laengz zingh Ziouv Yesu oc. Meih duqv njoux yie. Meih daic mingh, ninh mbuo dorh mingh biopv jienv. Liuz buo hnoi hnoi meih aengx panh nangh daaih. Ih zanc meih faaux tin-dorngh mingh, meih zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Yie laengz zingh. Ih zanc norm ziangh hoc yie koi nyei hnyouv daaih, tov meih bun Cing-Nzengc Singx Lingh bieqc daaih yiem nyei hnyouv. Zoux nyei Ziouv, dorh jauv yie, yaac zoux nyei fin-saeng njaaux yie, bun yie haih ziangh duqv nyei maengc daaih horpc Ziouv nyei eix. Laengz zingh oc. Dengv Yesu nyei mbuox yie hnangv naaiv daux gaux. Aamen. Muoz-doic, se gorngv hnangv meih nyei hnyouv za'gengh sienx deix waac, yaac meih duqv caux jienv gorngv liuz nor, mv gunv gorngv meih haaix zanc gorngv yaac baac, meih gorngv liuz nor, meih za'gengh duqv njoux mienh nor. Hnangv nor nor, nduov, yie mbuo caux jienv meih a'hneiv oc. Ging-Sou gorngv da'faanh maaih yietc dauh mv gaengh sienx nyei mienh zipv Yesu nor, guaaic tin-dorngh yaac za'gengh a'hneiv haic. Guaaic tin-dorngh zungv maaih nauz nyitc, maaih nduov, party lo haaix nor. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo zungv tengx jienv muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei. Mv baac